Ama ina ni'omasi'öma ba döi Yesu Keriso, u'owai ita ma'afefu, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba li Nias. Ba fatua lö ufaehagö khöda si tobali angerenuada, da tahalö khöda wa'ahono dödö, mangandrö ita. He Yesu Keriso, Sangorifi ya'aga. Lö tebulö masuno ndra'ugö me no Lowalangi sebua fa'omasi ndra'ugö ba khöma. Lö tebulö ndra'ugö ba wamaeri ba wokubaloi ya'aga. Ba hiza omasiga mafondrondrongo daroma limö. I'aigö dödöma, bokai dödöma ena tola ma'emanga'ö goroisamö andrö. Irege ba dala wa'aurima sero ma'ökhö tola mafalua ia. Tobaliga haga, tobaliga asio, ba tobaliga dumaduma. Fahowu'ö ndra'aga mafefu, Yesu. Ba döimö no mangandröga. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat. Nihalö moroi ba zura Sara Moze faza 37, ayati 12 irugi si 36. Ba si ya'ia ni'angerenuseda ba da'ö tesöndra ia ba zura Sara Moze faza 37, ayati 14, imane taroma li Lowalangi. Ba imane khönia, "Ae'e ba faigi, na lö hadia ia khö ndra ga'au, ba ba mbiribiri, ba fuli'ö ba wangombakha khögu." Ba ifatenge ia moroi ba ndraso andrö ba Heberona, ba irugi Zikhema. Ama ina, tuho gangerenuada andre ya'ia da'ö turia sanandrösa ba dalifusö. Ba wa'atedou wa'atuatua niha gulidanö ba ginötö andre, ba no aoha sibai khöda ba wangi'ila hadia ia duria salua ma'asagörö ölia ulidanö. Ero inötö, ero so duria si bohou, ba no tarongo heŵa'ae alua ia ba mbanua saröu. Tabaso, ma ta'ila simane ba WA, Facebook, ba tanö bö'önia. Ba wa'alio duria andrö, ifataria lö mu'ila mufaehusi duria si duhu awö duria si lö duhu. Alua fefu da'ö börö wa'atedou wa'atuatua niha gulidanö. Hiza'i, lö fa'aboto ba dödö ba wamaehagö turia si duhu. Gofu heya so ita, tola manö tarongo duria si lö duhu andrö ero ma'ökhö. Ba tola manö alua ba wongambatöda zamösana. Yosefo no ono ni'omasi'ö Yakobo ia, moroi ba ndraononia tanö bö'ö. Yosefo andre möimöi ia kubalo mbiribiri awö ndra ga'ania, ba na so duria si lö sökhi khöra, ba i'ombakha'ö khö namara. Börö me ono ni'omasi'ö Yosefo andre, ba baero da'ö nasa, asese i'angadugö göi gamuata ndra talifusönia khö namania Yakobo. Da'ö wa lafatiu tödö ia ira ga'ania. Samuza inötö, mufatenge Yosefo ba wangalui ira ka'ania si no mofanö ba mbanua Sikhema, ba wokubaloi biribiri. Ba da'ö lara'u ia ira talifusönia, ba la'amawa ia khö Zima'eli. Ba turia si lö duhu lafa'ema khö namara Yakobo. Nukha sebua andrö safönu do no tobali tandrösara wanguma'ö, wa Yosefo andrö no ira'u ia utu ndru'u. Ba sindruhunia, nidönadöna Yakobo wa turia si sökhi zofeta khönia, ba zanandrösa khö nononia andrö sotöi Yosefo. Hiza'i, no turia abula dödö nirongonia, no ofeta khö Yakobo duria si lö duhu. Ama ina ni'omasi'öma ba döi Yesu Keriso. Tebai mutimbagö sa'ae, ba wongambatöda zamösana asese murongo nifotöi turia si lö sökhi, turia si sökhi, turia si duhu, he göi turia si lö duhu. Andrö börö da'ö ne, tadönadöna, wa te'aröu'ö khöda duria si lö duhu andrö ba dala wa'auri sero ma'ökhö. Mangandrö ita. Saohagölöu Yehowa, ödorogöu fa'aurima. Ba böi tebulö ndra'ugö ba wanolo ya'aga bongi ma'ökhö. Me ndro manö ba daroma limö ba zi no öfa'ema khöma. Eheha Ni'amoni'ö zango'aurifagö ba dödöma. Ena'ö sindruhundruhu ma'o'ö ba mafalua ia, gasa we'asoma ba gulidanö. Saohagölö daroma limö, ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Simanö wa si tobali angerenuada ba ngaluo ma'ökhö andre, ba ya faoma itolo ita Lowalangi. Ba böi olifu ita ena'ö tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, ta-subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu! Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.